Амгалан үдэрөөр амар мэндэ! Бидэ гэр бүлөөрөө урданай зоной сахижа ябаһан ёһо гуримуудые сахяад ябабал, үбдэхэгүй, гэнтын аюулда болон осолдо орохогүй. Ямар юумэн харюултайб, сээртэйб гэжэ аха зонһоо һуража, асуужа ябаха ёһотой гэжэ мүнөө сагта хүүгэдтээ ойлгуулха аба эжын хэрэг юм. Урданай юумэ уудалжа мэдэ, мүнөөнэй юумэ тэгшэлжэ мэдэ. Эхэ эсэгэеэ хүндэлжэ, эдеэнэй дээжые абадаа хэхэ. Аха захатанай урдаһаа дуугарангүй, хэлэһэн юумыень шагнаад, хооргодонгүй ябая. Хүнэй юумэ үгэхэдэ, һалгай гараараа гү, али хурганайнгаа һалаагаар абажа, үгэжэ болохогүй. Боро хараанаар ба һүни түлеэ хахалхада, уһа удхахада гү, али үхибүүдые уйлуулхада нүгэл. Бидэ, хүүгэд, бүхы юумэндэ эжы абаһаа зүбшөөл абаха ёһотойбди. Аха эгэшэ зоной урдуур, нарыень уляажа бү гарагты. Үбгэд хүгшэдтөө гурбан зөөлэниие хүртөөгты: унтариин зөөлэн, эдеэнэй зөөлэн, үгын зөөлэн. Эхэ эсэгынгээ һургаал нангинаар сахижа ябагты. Аба эжынгээ нангин һургаал заабариһаа гарангүй, хазагайрангүй, саашадаа айл боложо һуухадаа, энэ заршамаа алдангүй, эжы абынгаа уг гарбал, нютаг голой нэрэ бузарлангүй, хадам харидаа, айл аймагтаа хүндэтэй ябаха болоно. Нэрэ хухаранхаар, яһаа хухала.